Bula vinaka, Babu. E, yadra vinaka mento, yadra vinaka. Ei, ei, sorry, sorry, sorry. Nanuma sara ga o iko na noqu mento. Iko sega ni noqu mento. Dro yadra, dro yadra, Mike. Mento, yadra. Babu, yadra, Babu. Sega, e baleta na M. Kevaka me dua na nodatou mento, Babu, na mataka nikua. Na Kalou ga mai lomalagi. Io. Aha. We should look up to the God every time. Right, but, right, but. Kua tale ni dua na tamata se o cei tale me nomu mento. Me nomu mento ga na Kalou. Duidui na tamata, duidui na vakasama. Io, io. Sega, au na vosuti au noqu baleta au raica tiko na ka sa lako tiko na gauna qo. Io. Baleta na mento se guarantor se na guarantee. Io. Ia, na baleta dua na turaga vosataki loma ni vale ni lotu. Right, but anyway, yadra vinaka, rogo. Yadra vinaka. Yadra vinaka. O, Michael, e cava sa lako tiko na, rogoca tiko mataka lailai. Na nomudou babakau, caka babakau i vei, re, veivale kemudou curu, caka babakau. Not the veivale, Babu. Sa digitaki na noda recipe. So the listeners, ko ratou sa, they send in their recipe. Keitou sa na qai raica which one is the best recipe. So the listeners, ko ratou sa, they send in their recipe. Keitou sa na qai raica which one is the best recipe. Ka vinaka. So the best recipe is on that lady's kitchen. Ko sa tiko na. Oh, yadra vinaka Siteri Duisa. Se Luisa. Diusia. Oi, Diusia. Vosotia. Noqu English pronunciation is very uncommon. Is very, very misinformation. Sorry, sorry, Siteri. Yadra vinaka Siteri Duisia. Right. Kemuni ni marama ni vei? Sa keirau sa tarogi Ben Ravulo, ko e marama ni vei? Ko sa tukuna tiko ga vei Ben Ravulo, Tovata. Isa, yadra vinaka Tovata. Oh, Tovata Makoi? Oh, Tovata Makoi na basi. Are, i vei ko tukuna Tovata? Tovata Makoi. Ko iko sa vosa Tovata Makoi, ko nanuma Tovata Makoi na basi, re. Oh. Oi, ko sa marama ni vei? Ko sa marama Tovata, sa beka marama ni Lau se Vanua Levu. Vanua Levu. Tovata baya, io. Ko qo Ben sa bulibuli sara tu ga qo, Babu. Lot 17. Very. Oh, Tovata Makoi. Io. Ko, that's why I say Lot Tovata Makoi. Ha, Lot 17 Tovata Makoi. Siteri Duisia. Yadra vinaka, vinaka vakalevu na sureti na qaro na tiko na tamata qori. Io. O cei qori? O Ben. O Ben. Yeah. Qaro, qaro lako tale oti nomu babakau. Ko na qai vaqara nomu mento. Red one kina. Vinaka vakalevu, keitou kana babakau mataka lailai. Io, beka sa, kevaka sa na, so sa na, sa vosa mada Ben. Ko iko vosa Ben Ravulo. Ben, e, kauta mai so na babakau, keitou sa vei tori. A cava mada na, ia na best, na so far in Fiji, na cava qo na kena recipe? Yeah, we asked the listeners to send in their recipe in 2 weeks from last week, and this week keitou sa raica, the best recipe is from Siteri's Kitchen. Siteri's Kitchen. Io. Acha Siteri, keitou via tovolea. Io. Me keitou sega ni vosa, me keitou sega ni promotaka, me keitou kania sara ga na. Era sa na kere vei Ben me sa kua ni kau mai vei, me biuta tu e na baba. Me sa kau ga mai vei ko dua ga na kau, me sa musu ga me ka kau mai vei. Eh? Biuta e na baba. Baba kau, me ku, sega i lomamu ko tale au qori. Ko ni vosa vaqori, ko tale sini noqu mento. Acha. Tamata, noqu mento ko iko. Acha ko vata na i Maikeli. But then, baba kau, they gonna go Ben house. Ben Ravulo sa vosa qai kele ni na mataka lailai nikua, surrounding the house, Siteri's house are already full. The people are waiting for Ben Ravulo coming. Ah, ne? Yeah. Ko ratou tale ga na vale nei Siteri, they waiting to gunu ti, sa sega ni dua na cenici. Ben Ravulo sa vosa vei ratou, wawa. Kece na family, wawa mada. Keirau na qai bake na babakau kei Siteri, kemudou qai gunu ti. Sete. Sa! Ko sa lako tiko Fereti, au sa vaqo Ben. Ka ca sa sega ni gunu ti ratou na vuvale. Kania tale li o Fereti na babakau, e? O Fereti na maqori? Fereti ga engineering. O Edu. Edu, Edu. Oi, oti vadua na babakau qori. Voga na kau qori. Una vale, Edu. Qori na tamata loki ra qori. Io. Qori na babakau, va na vuci taka loma ni nona taga. Qori mas. Qori na mai, qori na baci vavoki mai ke, driver tu ko na kana babakau. Whole day ni ko na kana babakau. Babakau ya rea. Raica Siteri no ke, maleka nomu babakau. E na babakau rawa ni biuta na jamu. Io. Bata. Io, jamu qai biu loma na time sa buta ga mai vaqo qai biuta loma na Rewa bata, Babu. Ba, pere, ba. Qai dua toka na ti drau ni moli se ti coboi. Ba, Christ. No, na noqu favorite na gunu, vata kei na babakau na drau ni moli. O, drau ni moli. Na nomuni co gadrogadro. Rawa ni gunu tale na co gadrogadro, gadrogadro. Mavoa na tilotilo ya. Na sega na doi ni, na tare na mgo na moli, re? Io, drau ni moli. Drau ni moli. Io, io. Drau ni moli. O na nomuni sa via tukuna ko na co ni moli. Ia, na drau ni moli. So na, qai biu ko Maikeli so na sucu i loma. Oi. Oh, right. Kila me bulabula vakalailai. Ti sucu with drau ni moli. Sega tale ni ti, na drau ni moli. Sucu. Oi. Iko vasuka vakalailai me sweet, according to your sweetness. Yeah. Qai viki au so na sucu. Ya. Qai babakau, qai biu loma na rewa bata. Ba, pre bap. Totoka, e? Arching e. Siteri sa vosa, siteri sa vosa, na babakau koya au sa bulia. It's melt in your mouth. A, na? Io. Koya iko sa sega i tale mo chew na babakau. Iko time ga toro na babakau, biu na yamena. Sa waicala tale na babakau. What an ice block. Iko caka ice block, iko. Koya ko sa bita va gusu vaka mo bita nomu ATM card. Sa lagani vago sa sisi. Koya ko sega tale mama. Qai le sa lako mai kaya, sa lako mai na lavo. Lavo sa vuni tai ketena, na right bat kini. A sa koya bat ni Maikeli, ko sa via tukuna dua na ka. Ia. Baleta na iko tukuna mentor, sa tiko ga na Kalou na. Ia. E sega i Maikeli, so na gauna ke iko rawa ni tukuna ni mentor nomu ta. Ka dina sega? Io, dina, dina. E mentor nomu friend vinaka se nomu momo. Right, right. Ko e na ka levu na ka ko e cakava, iko raica, iko vuli kina. Vuli, vuli, io. Ko tiko ga ko qai vavulici iko. Io, io. E mentoring taki iko koya. Io, koya au mada ga, Babu, koya au dau admire taki iko. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, raica ya. Vosa vakadodonu. Io. Au nomu mentor, ko e sini nomu mentor. Au sini vosataki iko ni nomu manidia nomu mentor. Au sini vosataki iko ni mentor ni kabani qo, io, o cei qo nomu dau boso. Ia. Sini rawa. Kau sa dau tukuna, Babu. Kau sa dau tukuna, Babu. Dau tukuna dua noqu friend, na luvena. You know, if I want to be like you when I grow up. Right, man. Vinaka vakalevu. I look up to you. Raica na tona luvemu vata kei Junior, ko sa varaici iko tiko. Dina, dina. Ko e sini rawa ni ra lako i valotu qai tukuna na talatala noqu ta, no, my father is my mentor. Sini rawa ni vosataki koya ni talatala ni o yau nomu mentor. Dina. Qara ni po. Right bat kini bat kai sa Maikeli bat ko bat. Ne ya so na ka bat. Raica na ko Ben Rabulo sa calling on the phone. Sa bat buta na babakau. Check mada. Check mada. Cava sa qiritaka tiko? Sa kuri vo sara talevoni. Kauta mai na babakau, a. Ben Rabulo, sa rogoca tiko na itukutuku nei Babu, mataka nikua, ko tale ni o qiri tiko mai. Kauta mai na babakau. Sa vinakata sara ga ko na babakau qori, mo vakatotolotaka mai na 231. Vakatotolo, ko sa wawa tiko, keta sa tiko ga qo, sa vaqara sara ga na drau ni moli. Io. Na drau ni cava qo na drau ni vasili. Drau ni vasili vata kei na drau ni salato. Drau ni salato me, ko kece mai, me boil, qori na gunu vau Ben. Keitou gunu drau ni moli, co boi, io, vata. Keitou sa wa sa voli mai na rewa bata ka kece. Kauta mai na babakau qori, io, sa via kania. Io. Me sini ya ni ko ya vei au na public convenience na makete. Io. Me sa kana oti na babakau qori. Right bat kini. Right, right. Qo dua na marama e curu tu i valenibula. E vuce tu na matana. Qai vaqo duri, sini rawa ni vosa, e vuce levu, e sini moku se cava, e vuce ga. Allergy. E kati koya na pi. O, na pi. E kati koya sara i ke. Qai vaqo vuniwai, isa. Iko allergy? Na cava qo na so na allergy? Ia, ia. E cava, e pi levu? Vaqo, sega. E vacava e vuce vata vata mai, e se kati au na pi. Ia pi, e vacava na pi? E na pi e start tu i ke, ga na qai na watiqu tara dua na kau qai rabalaka me mate. Kati koya na pi, qai toro tale o watina na kau qai mokuta na pi. Me mate. Au lai me mokuta na ki, toku na watiqu, me mokuta, qai mokuta, mate na ki, vuce tale na mata. Sa lai mate tale na ki. Mate na ki se na pi? Era na pi, era pi ki same time, totoka. Ko ni vosa vaqori, ko sini me goto.